Байыр-шинчи кирип тур боор, алдар-аттыг мөге оглу Александр 60 харны харлай берди. Картай каккаш дүжүргештиң, каптагайга ийи удаа тиилекчилээн. Улай туткаш дүжүргештиң, улуг чуртка ССРЭ-ге ийи дакпыр чемпионнаан. Делегейге, Европага, Азияга демисежи хүрешкештиң шүглүп турдуң. Пьедесталга кубоктарны өрү тудуп, түрлүг берге мөге дирткен сурааң алгаан. 80 чылдар нүүрүнде ССРЭ-ге сенден түрлүг чемпионнар ховар турду. Доржу Саша шүүнгенин дооза чон билир чордук. Тиилелге анаа бир-ле чедип келбес. Тренерлери Оюннарының, Миндиашвилиниң дидим болгаш чараш арга өөреткенинден дидим болгаш чоргаар мөге кежииң ында. Хостуг хүреш делегейин Тывага, чырык черже углап баштаан мөге сен, хоор чонунда ады алгаан салгалдарың көвүдеди. Орууң ам-даа чырык болзун. Курай, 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 курай! Мен болза Барыын-Хемчиктиң бо совхоз Барлыкка төрүттүнген, аңаа сес класс дооскаштың, Кызылче дөртче өөренип чедип келген мен. ГПТУ-4-ке өөренгештиң, улаштыр хүрежип, харажыкка, ооң соонда ТГУ-га база өөренгештиң, ооң соонда детский спортивный школа ДСШ-га ажылдап, тренерлеп, баштай анаа бүдүн тренер ажылдап эгелээн мен, ооң соонда старший тренерлээш, школа высшего спортивного мастерствога старший тренерлеп ажылдааштың, 90, 97, 98 чылдар үезинде ШВСМ-ни директорлап ажылдай берген мен, директорлап ажылдааштың, 2007 чылда, 8 чылда чорба, агентство спорттуң, физкультура спорттуң замдиректорлап ажылдап турган мен. Ооң соонда ол чер соонда ажылдааштың, бо хүнге чедир бо, 2009 чылда училище олимпийский резервиниң директорлап ажылдап чоруур, мындай чон бо. Доржу Александр Кертекович дээрге-ле ам бистер шаанда Саша дээр турган бис, школачы чылдарывыста-ла кады таныжып алгаштың, Тыва АССР-ниң янзы-бүрү школачылар аразында маргылдаалар, хостуг хүрешке киржип, кады чаңгыс тренировкалап, чаңгыс башкының адаанга бис өзүп турган бис. Бо хүнге чедир Александр Кертекович-ле ынчаар найыралдыг эдержип, чурттап турарывыс меңээ улуг аас-кежик. База бир дугаарында чугаалаксап турарым кандыгыл дээрге-ле, бистиң ылаңгыя аныяк-өскен, ылаңгыя спортка хандыкшылдыг ажы-төлдер болза, канчаар бо чедиишкиннерни чедип аарыл дээрге-ле, бо Александр Кертековичтиң эрткен оруун дыка эки кылдыр өөренип билип аар болза, оларга немелде күштерни база бээр. Ол эки спортчуларның эрткен оруун кайыын эгелээнин, ада-иези кандыг турган, башкылары кандыг турган, боду ындыг чүткүлдү кайыын ап турган деп чүнү өөренир болза эки. Бистиң ада-иевис алды ажы-төлдү өстүрүп кижизидип каан. Ынчангаштың ава, ие кижи уругларның кижизидилгезинге, мөзү-шынар кижизидилгезинге кол рольду ойнап турар. Тыва чаагай сеткилдиг чонувустуң төлдери силер, ажы-төлүм, төлептиг чоруңар деп ачавыс бисти чагып чораан. Өг-бүлезиниң адын сыкпас, өг-бүлезинге, өгбелеринге, тыва чоннуң адын сыкпас, төлептиг, кылган ажылын шынарлыг кылыр, кежээ, кызымаккай, демниг, бот-боттарынга дузалажып чоруур деп ынчап чагып чораан. Бо болза бистиң эң-не бир дугаар бо тыва спортсменнерден болза бистиң бичии бо Тывавысты бүдүн делегейге алдаржыткан мөге, СССР-ниң алдарлыг спорт мастерин алза алган ындыг спортсменивис болуп турар. Бистиң спортка болза кончуг улуг балалбас исти болза арттырган, тыва спорттуң болза сайзыралынга болза дыка-ла улуг идигни берген. Бо бедик чедиишкиннерниң соонда болза Тывага, бо тыва спорттуң болза сайзыралы болза аажок улуг эгелээн. Спортчу объектилер-даа туттунуп, черле акша-көпеек талазы-биле-даа болза бисче мөөңү-биле көвүдеп, сагыш салып, чазак-чагырганың-даа болза, черле чоннуң-даа болза, ылаңгыя аныяктарның-даа болза кичээнгейи болза улгадып, шак мындыг болза ажыл кончуг улуг кылдыр чордуна келген ол үеде. Ооң түңнелдеринде болза, бөгүнгүде болза, бистиң болза дыка хөй оолдарывыс болза улуг-улуг чедиишкиннерни чедип алган болуп турар. Делегей чергелиг маргылдааларда болза киржип турар апарган, чемпионнап турар апарган. Ынчангаштың Доржу Александрның болза бөгүнгү тиилелгелери болза бүгү тыва спортка болза улуг идигни берип, бистиң тыва оолдарывыс, аныяк оолдарывысты болза спортче хаара тыдып, оон болза хөй-хөй чүс-чүс оолдар болза спортчу амыдыралче кирип, оон спортта улуг түңнелдер чок-даа болза, боттарын болза эки кижилер кылдыр алдынып чоруур болза, ооң бир улуг чижек болуп турар, үлегер болуп чоруур кижи Доржу Александр Хертекович. Оон бөгүн болза, бистиң болза Доржу Александр болза төөгүлүг улуг спортчувус болза болуп турар. Ол болза делегейге болза Тываны деп чонну болза бадыткап, Тыва деп чон чурттап чоруур деп чонну болза бүгүн делегейде көргүзүп каан улуг спортчувус болуп турар. Улуг спортче кым ынаар айтып киирген дээрге, акызы Алексей Хертекович болза, бир дугаарында ол ГПТУ-га өөренип турда, хостуг хүреш секциязынга чедирип, ону киирип, хостуг хүрештиң эге аргаларын аңаа өөредип, углап-баштап, дуңмаларын шуптузун көрүп чораан улуг акывыс. Мен болзам Александр Хертековичиниң болзам дуңмазы, чээни, Хертековичиниң улуг акызы Доржу Алексей Хертековичиниң улуг оглу болуп турар чүве мен. Ынчан бис ам кады-ла бо спортта кады чоруур болза, мен ам чамдыкта шаңнал-мактал дээш улустар ам чаар билбес улустар база ынчап билээр, Хертековичиниң оглу деп мени чавадалар чугаалааннарында база чамдыкта база бичии ам дөмей дээр улустар каттыжыр мен, ол грамотада Доржу Артыш Александрович суг деп каан, ол чамдыкта шаңнал, оон ам: «Ойт, бо сээң адың адап каан-дыр» дээримге: «Чаа, айырбай, айырбай, оон чоор сен» дээр. Ам чамдык ындыг, ындыг грамоталарым база бар болду. Мен Александрович дээш улустар, мен ам Алексей эвес, чамдык улустар Александрович деп чаар адаар. Оттавас мен, эттиптер, ында хомудаар чоор ол дээн, наоборот, ам мээң ачам орнунда артып калган, ам-даа ынчап чоруур, кижини дузалап чоруур, уставазында ажыл-ижинде, өг-бүлеге база кады мээң ындыг дузалакчы орунга, элем, дыка мээң улуг өөрүнчүг болуп турар. Ол акызы база кончуг шыырак, ындыг хүрежир чораан-дыр ийин ол үеде. Аажок база чедиишкиннерни чедип, база ынчалдыр бо республика иштинде база кончуг шыырак хүрежип чораан. Ам ол акызы база дөмей-ле база ол бичии дуңмазын база өрү тыртып, база үлегерни база берген деп ынчалдыр санап чоруур мен. Бир-ле дугаар мени хүреш залынче киирген кижи болза мээң акым Алексей Хертекович болган, киирип каан. Ынчангаш ол-ла хүреш залын эгелээш, мээң тренерим Оюн Михаил Мадырович турган, бир-ле дугаар тренерим, ол башкы тренировкалап. Оон соонда ооң дуңмазы институт дооскаш кээрге, Оюн Валерий Мадыровичиге берип каан. Бир улаштыр тренировкалап эгелээн бис. Ынчалдыр кижизидип, мындыг бедик деңнелче ынчалдыр үндүрүп каан ол башкыларга база шынап-ла четтиргенивисти илередир-дир бис. Чүге дизе башкы кижиден дыка хөй хамааржыр, ол бичии, ол аныяк турган үезинде база ол кижини эскерип каан, ол кижиниң база мындыг кижизидип, ол кижиниң база мындыг мергежилин база күштелдирип, ынчалдыр база бедик деңнелче үндүрүп каан ол башкылар база кончуг хамаарылгалыг болуп турар. Ынчаарга хүрежир дээр болзуңарза, силер боттарыңар күзедиңер херек. Дем көрүп тур мен, дыка шыырак оолдар бар-дыр. Күштүг, скорость, кара шуут чедер. Ам чүгле боттарыңардан хамааржыр ийин. Канчаар тренировкаларыңардан ам-даа алдыңар болза, боттарыңарны башкызын дыңнап, тенектевейн. Бир тренировкадан-даа бир приёмну өөренип ап чоруур болза, улуг спортчу дөмей үнүп кээр. Силер ам хүрежип-ле, хүрежип-ле турар, ында ол-ла шак ындыг, канчаар хүрежип тур силер, шак ындыг хүрежип каап каар. Бир ковёрже үнүп кээш, бир тренировка кылгаш, бир приёмну өөренип ап, бир неделяда бир приёмну өөренип ап чоруңар даан, ынчан ам шуут спортсмен кылдыр үнүп кээр. Или бо чүнү чок болза, боттарыңар сеанс салып аар. Маргылдаа чүткеш, бо кижини яа октаптар мен, адан бо кижини переводтап турар чоктаар эвес мен дээш, маргылдаага база бодун чаа сеанс салып аар, ынчаар, ынчаар. Шаң чаар айдавас болза, кажан-даа улуг спорт чүнү шыдавас. Чогум мээң өөреникчилерим база, элээн хөй өөреникчилер база мастер спорта международный класстарынга четкен. Мээң удувус Айтак Ондар бо үеде эки черден айылдап, уштап-баштап айылдап чоруурлар. Эт очеш база бир тускай онза устар база делегейде ховар. Шак бо үеде-даа бо, бистиң аравыста бо ажы-төлге бодунуң арга-мендизин берип, чер бодунуң талантызын, опытын чуртталгага дамчыдып чоруур дээрге, биске ам ажылдап чоруур соонда бо тренер башкылар чонувуска херек бооп турар. Экинче пример болуп, бистиң аравыста ады чорулуп турар база. Бистер база соондан база боттарывыстың маркавыс салбайн, дээрже сыкпайн, адын Хертеевичиниң ынчап ажылдап, өөренип чурттаарын күзээр, күзээш болгаштың сеткилинден дарайлааш тур бис. Өөрүп сактып чоруур чүл дээрге, университетти 83 чылда дооскаштың, чанып оргаш, Новосибирский хоорайга самолётту манап тургаштың, радиога болза, ынчан болза Украина ССР-ниң, Украинага болза Киев хоорайга улуг делегейниң маргылдаазы болган, аңаа Саша ийи дугаар черни алган деп медээ кээрге, мен ону аэропортка безин чоргаарланып, өөрүп, маңнап туруп чоруп турган мен. Хүрежир тынчуглу хүрежир не ор ола. А там что выйдет, всё. До сих пор я ничего не помню. Проиграл так проиграл, ола деп ойнадып алган, олар жардын жар достук каган. Кажан-даа хүрежип тургаш, ындыг чемпионнаптар мен, у меня цели вообще не было. Мне просто соперникке ухожу, и ол соперникти чүгле чаңгыс соперникти көөр, ол соперникти ойнап аар, цели у меня чаңгыс аан. Чаңгыс соперник ойнап аар, он ойнап аар. Финалче төндүр бээр болзун, мен ында чемпионнаар деп бодавас мен. Ол соперникни ойнап аар деп бодаар аан. Ойнап-ойнап каш нүк бергенге чемпион Европы. А мен бодум бодалым болза, тыва эр кижиниң мөзүзү мээң акымда Александр Хертеевичиде бар деп бодап чоруур мен. Чүге дээрге ол кызымаккай, кылган ажылын, черле бодап алган ажылын эчизинге чедирер, ону кылбаан шаанда черле сеткили-даа оожургавас, кандыг-даа ажылды шуптузун төндүр кылыр. Черле ам улуг спортка канчап мындыг улуг чедиишкинниг болган дээрге, алызындан боду база черле туруштуг, быжыг болгаштың, черле ындыг кызымаккай, шупту чүвени ам боду черле ынчаар кызып чедип ап чоруур аан. Ам бис ужурашкаштың аныяк чылдарывысты сактырывыска-ла, ам назы-харның аайы-биле ындыг бе, Сашаның иштинде болза ол-ла энергетика, ол-ла хевээр, ынчалза-даа чуртталгаже элээн улуг көрүш-биле көрүп турар апарган бис. Ынчангаштың бо хүн Саша безин чүү-даа чугаалавайн, анаа-ла кылаштап тургаш-ла, чанында чораан ажы-төлдеринге шак-ла ол мотор дээр энергетиказын ам-даа дамчып чоруп тур ийин. Мен ону ынчаар билир мен. Ынчангаш бо өрээлге-даа, ужурашып кээривиске-даа бистиң бо өрээл чырый берген ышкаш боор-даа. Шак-ла ындыг кижи-дир ол Саша. Ажы-төлү болза, дөрт ажы-төлдүг, уйнуктары база хөй. Ажы-төлүн база эки кижизидип каан. Шупту уруглары ажыл-агыйлыг, ажылдап-чурттап чоруур. Уйнуктары база хөй, уйнуктарын база ол азыражып, дузалажып, амыдыралынга шупту бодундан, бодунга хамааржыр чүүлдерни ол хөйнү кылып чоруур. Александр Хертеевичиге мен чүгле ам-даа кадыкшылы быжыг, ам-даа аныяк-өскенге бодунуң бай билиин ам-даа тарадып, өөредип, сылдыс болуп чоруур болза-ла, Тываның спорту моон-даа сайзыраар.